Naaka nosarentsi. Pivairo. Pivairo. No. Pivairo. Pivairo y osarentsi. Ya. Rosmira Manrique Nicolás. Pisarentsi. Nosarentsi 60. Iroñaaka noñaavaita pikante. Piñaavaite, piñaavaite piñaani. Te, te noña. Otishiki piña. Iroñaaka pikante. Je, iroñaaka noñaavaite. Onta, puede, onta, ora, Maranketoni, Koyetarini, onta, ora. Porque no, yo casi no pillaba. Pikantero piyotsiri. Piyotsiri. Te noyoperote. Ari isaiki pairani manitsi, jaka manitsi. Isaiki manitsi jaka. Otishiki, otishiki kanta ora Koyetari. Koyetari. Ivairo manitsi. Ari isaiki pairani. Osheki ara pairani anta. Inampi manitsi. Aka, paitara. Maranki, ikante, kante. Kureni ikante itsimi maranki. Maranki, itsimi maranki. Ajá, maranki. Opa, opa. Osheki maranki aka. Osheki anta. Ya. Osheki aki antena iroñaaka, kanta osheki ra. Paitari, pues, saikatsiri. Ijatsi pashini asheninka. Ijataki iroñaaka. Ikanta ipariapai inkani antaro. Paitari saikatsiri. Ajá, osheki. Osheki. Ari, ari isaiki manitsi, akino shikaya manako. Manitsi. Tenkanaki meka onta. Kantaro Koyetari. Koyetari. Maranki. Aka maranki, Koyetarini. Speriwanto onta. ¿Por qué dices para niña? Tanta paitari, tanta Speriwanto. Speriwanto, ¿no? Kana, kora sini niyotsi, tekatsi niyote pasa. Ashi. Es más antu, anta. Anta, je. Anta te nojate, irootsi nonijate, no sé cómo. Yo ni yo, niyo sirina. Paita pantsiri iroñaaka? Ya? Aviroka. Te kanojate pa ni omashite. Nojate. Ekiri manitsi. Janto. Jaki po, katsi más otishi antaro. Ajate antakiro ari añaaki. Tsotani. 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 ¿Por qué dice Tsotani? Ikantaite Tsotani ja. Tsotani. Más ira. Más otishi antaroite vera chowiki. Kanta isaiki manitsi. Janto otsitami, janto. Te noyotero. No sé, te noyotero. Inkareki tsimatsi. Tsimatsi bra, kosaniri. Yo si kosani, kosani. Kosani, lagarto. Lagarto. Je, tsimatsi. Antari. Antari ya. Iro ke ije betsi isaiki motani shinto. Ije betsi antari. Notashitsiri, notashi notsuiri. Antari saikatsi meka. Ari kino. Katsimari. Airo atsikake irijani, inkisako iyari irijani. Tsimatsi iyanini. Tsimatsi iyani yo. Ya iri yura, chori isaiki motani shinto, vera. Chaki. Ari, aki motishite. Kosani. Teni. Pero más que saika. Tekatsi shima. Tekatsi. Yo, yo, apiña ya anchua di jani. Ya, yo suega. Ya, para tekatsi, este, su nombre. Tekatsi. Te ayote. Iñeetsiri pairani. Isaikate pairani, no más paita, asheninka paita, jeri. Ya. Iñiiri kawayo aka. Kawayo aka. Kawayo aka. Kenapai te, te onampitsiteta jaka. Kaari ijatsi anta ora ipivesaka. Samani. Yameni je, yameni. Samani. Sharo. Ipokaji Sharo, ipokaji vero oya. Añaate kawayo. Ikanti itsitsianakamo, te tanaka. Te tanaka. Te añaawaji. Bueno, ni siquiera se sepa si nace. Te añaajiri. Isha, tsipoñaaka aviroka jaka, torinka veni? Anta pashiniki nampitsi. Anta San Juan. Este. San Juan de Dios. Ari noponiaara. San Juan de Dios. Y usted, ¿ashaninka Perené o ashaninka rea? Ya. Ashaninka, ashaninka Perené. Ejemplo. Más, sei pashini mese, sei pashini ara. ¿Dónde to? Ara aldea, ari, ari ina apite. Ikarate notomi aka. Cuatro. Cuatro. Merecio, Freddy, Eser, Eder. Dos mujeres. Freddy, tu hijo. Ujú, notomi. Noyotsiro naaka. Yo. Notomi. Con su mujer, ¿cómo se llama? Julia. Julia. Je. Ne water Julia. Profesora. Ivanko, iro ivanko. Profesora. Je, je, profesora. Iro, noyotsiro. Iro, iro ivanko. Onta osaika. Eser, pitomi? Je, Eser, pioshi Eser. Ese yo. Toca música. Je, je, notomi pokayintsi siete eran de más era kiiriti. Ipokayintsi. Ese es Casanto, Gutiérrez, ¿no? Gutiérrez, ¿no? No. Casanto. Cárdenas. Cárdenas. ¿Y familia Casanto? Ontsika? Kovanko, Casanto. Se mojirika, aka naaka. ¿Usted es Casanto? Mi esposo, Casanto. ¿Tu esposo es Casanto? Ajá. Iri imantsiata. ¿Está enfermo? Shakakave. Paitantsi. Paitarika imantsiata pairani tapi. Kastaki yeri tome tinchi na kama. ¿Cómo se llama? Enrique se llama. ¿Es papá de Enrique? Je, je.